Masih panas, masih panas. Ah, tahu, pisang. Ada galo ini, lemper, gomak, pempek. Pempek biasonyo. Berapo, Cek, gorengan? 1.000, Dek, biaso. Oh, sano tu 300. Di mano, Dek? Oi, barang kau naik galo, minyak dah segalo naik ini. Oi, basing bae, Dek. Babi kau tadi tu. Hah? 500, Bek? Hah? Idak pacak nian, lah naik galo, Dek. Hah? Lah naik galo. Jadi berapo? Hah? Berapo? Ya, 1.000. Yo, ada sudah ngambil. Aku minta sikok, Bek. Sikok be? Iyo. Nah. Tapi cabenyo limo. Tahu sikok cabe limo? Iyo, biar aku dak rugi. Nanyo panjang nian, weh, kau dak rugi bae kan. Iyo. Mano tahu tu? Baru kau ni lah yang beli. Yo, mano cabenyo? Cabe dah minta limo ikok. Nah, balikke limo ke be. Alah, kebanyaknyo. Yo, balikke. Limo ikok bae. Nah, cabe mahal. Iyo. Makasih yo. Yo, yo. Ya Allah, terima kasih nian. Dapat tahu 1.000. Duit aku cuma 1.000. Bonus cabe limo. Itu namonyo untung. Untunglah ado duit 1.000 ni. Pacak makan tahu. Tapi mak mano caro makannyo? Cabe dulu atau tahu dulu? Kalo aku makan tahu dulu, pasti pedes makan cabe. Ah, kalo mak itu, makan cabe dulu baru makan tahu. Tahu tinggal duit 1.000, campak pulo. Aduh. Aduh. Aduh.